خۄداے سٕنٛز حفاظت تہٕ ہدایتن ہُنٛد تجربہٕ کوٚرمُت، تہٕ یہِ روٗز حٲران کرن وول سفر۔ مگر سٮ۪ٹھاہ لوٗکھ چھِ دُنیاہٕکۍ لچھِ بٔدۍ تہٕ کرور بٔدۍ لوٗکھ، یِمن زن امیُک تجربہٕ چھُنہٕ، مگر آسُن گژھٮ۪کھ۔ تۄہہِ ما ٲسِو پننہِ زندگی منٛز سپدمٕژ حالت سپٕزمٕژ؟ لۄکچار سپُد استحصال تہٕ وۄنۍ چھَس پتھ کُن نظر تراوان زِ کِتھ پٲٹھۍ کوٚر خۄدایَن مےٚ مدد۔ آز چھَس بہٕ تۄہہِ سۭتۍ کینٛژن ضروٗری چیٖزن مُتعلق یژھان کتھ کرٕنۍ۔ پٔزۍ پٲٹھۍ، تٔتھۍ سۭتۍ ونو أکِس نوجوان سٕنٛز کتھ تہِ، یُس زن تبٲہی ہٕنٛزِ وتہِ پٮ۪ٹھ اوس برٛونٛہہ پکان۔ تہٕ وۄمید چھم زِ تعلیٖم ہٕنٛز کہانی دوران ما میلہِ تۄہہِ پانس منٛز بدلاو اننُک موقعہٕ، تہٕ کٔرِو دوٚیمٮ۪ن تہِ تُہۍ مدد کٔرِو، بیٚین تہِ مدد کٔرِو امہِ تعلیٖم سۭتۍ۔ ٹریور کارن چھِ حال حالے وکٹری بائبل انسٹیٹیوٹ پٮ۪ٹھ گریجویشن کٔرمٕژ۔ تٔمۍ سٕنٛزِ زندگی منٛز اوس نہٕ باقیو لوٗکو یہِ انداز لگومُت۔ لۄکچار اوس سُہ شرٲرتی تہٕ دِلس اوسُس انہِ گوٚٹ۔ پٔزۍ پٲٹھۍ اوسُس انہِ گوٚٹ دِلس۔ ہمیشہِ اوسُس انہِ گوٚٹ دِلس منٛز۔ باسان اوس گرس منٛز اوس اکھ کیوٗر، تتہِ اوس نہٕ میانہِ ورٲے کِہینۍ تہِ نہٕ۔ یہِ شرارت تہٕ مایوسی، کُنرُک احساس، بہٕ چھُس نہٕ امہِ عالمُک۔ ٲخٕر میون مقصد کیاہ چھُ؟ بہٕ چھُس امہِ عالمہٕ نِش سٮ۪ٹھاہ دوٗر۔ بہٕ لگہٕ نہٕ کُنہِ تہِ کارس۔ مےٚ چھُنہٕ باسان بہٕ چھُس یتھ زندگی منٛز کُنہِ کامہِ خٲطرٕ آمُت۔ میون مقصد چھُنہٕ بالکل کِہینۍ نہٕ۔ بالکل کِہینۍ نہٕ۔ بہٕ کُس چھُس؟ مےٚ آو منس منٛز، مےٚ ووٚن پننِس پانس تہٕ برینڈس، أمِس لڑکس چھےٚ میٲنۍ ضروٗرت۔ بہٕ ہٮ۪کہٕ أمۍ سٕنٛز زندگی بدلٲوِتھ۔ بہٕ ہٮ۪کہٕ أمۍ سٕنٛدِ باپتھ اکھ مثال بٔنِتھ۔ تس میلہِ اکھ مول۔ غلط تہٕ صحیح ہٮ۪کس ؤنِتھ۔ بہٕ بناوَن یہِ تیُتھ اکھ انسان، یس متعلق سٲری فخر کرن۔ تہٕ کٲفی مشقت سپٕز۔ مےٚ ٲس نہٕ پَیی زِ مےٚ کس سۭتۍ چھِ کٲم۔ یہِ ٲس بڑٕ مُشکِل کٲم۔ تہٕ مےٚ اوس نہٕ فِکرے تران زِ بہٕ کیٛاہ کرٕ تہٕ یہِ کِتھ کٔنۍ سُدھارن۔ سُہ کوٚڑُکھ ڈے کیئر فیسلٹیٖزو منٛزٕ تہٕ کۭتیو ایلیمنٹری سکوٗلو منٛز آو بے دخل کرنہٕ۔ ٲخٕر کار ٲس نہٕ تس سٕنٛدِ گرِکیو کینٛہہ رُکُن تہٕ تس سۭتۍ روزُن یژھان۔ افسوسٕچ کتھ ٲس، اکھ موصوم شُر یِتھ پٲٹھۍ وٕچھِنۍ یتھ ناراضگی ٲس، کرٛیچھر اوسُس۔ ییٚلہِ مےٚ دوست سٕنٛدۍ شُر وٕچھ، تِم کۭتیٛاہ خۄش یِوٕنۍ کتھ ٲسۍ کران، تہٕ تِم ٲسۍ مےٚ پرژھان، "چون نیٚچو کیُتھ چھُ؟ کیٛاہ چھُ کران؟ کیٛاہ چھُ یژھان؟" تہٕ بہٕ ٲسٕس نہٕ کانٛہہ تہِ جواب ہٮ۪کان دِتھ زانٛہہ تہِ۔ سٮ۪ٹھاہ خراب تہٕ واہیات ورتاو۔ سُہ اوس پانس زۄر ژوٚپ ہٮ۪تھ خوٗن کڑان۔ پتہٕ ہیوٚت تٔمۍ شراپُچ تھاوُن۔ مےٚ کُن یِتھ اوس مےٚ شراپُچ چلاوُن یژھان۔ یہِ چھِ تیٚلِچ کتھ، ییٚلہِ سُہ لۄکُٹ اوس۔ زانان چھُس، سُہ اوس گرس منٛز پھانسی ہٕنٛدۍ زٕ گنٛڈ تھاوان۔ معلوم چھُ زِ سُہ اوس پکان پکان ییٚلہِ ٹرٛپ وارِ سۭتۍ سُہ کوٚٹھ ٹکرایہِ ہا تہٕ کانٛہہ چیٖز پیٚیہِ ہا پتھر، چاہے سُہ شراپُچ آسہِ ہا یا بیٚیہِ کینٛہہ۔ کتھ روٗز نہٕ اوٚتتھٕے تامتھ تہٕ حالات بگڑے بیٚیہِ۔ أسۍ گٔیے الگ الگ دواخانن منٛز، سائیکالجسٹن أنۍ اسہِ، چرچن منٛز گٔیے، چرچہِ کِس نفسیاتی محکمس منٛز تہِ گٔیے۔ پرٛٮ۪تھ کٲنٛسہِ ووٚن اسہِ، میٲنِس خاندانس تہِ، مےٚ یا میانہِ خاندارنہِ تہِ، "تُہۍ چھِو بالکل صحیح جایہِ آمٕتۍ۔ اسہِ چھُ گۄڈٕ تہِ وُچھمُت، أسۍ کرو پٔزۍ پٲٹھۍ تۄہہِ مدد۔" تِم سٲری ٲسۍ اسہِ مدد کرنہٕ خٲطرٕ تیار، کیازِ کہِ أسۍ ٲسۍ پٔزۍ پٲٹھۍ وۄنۍ صحیح جایہِ پٮ۪ٹھ آمٕتۍ، ییٚتہِ سٲنۍ کٲم پٔزۍ پٲٹھۍ نیرِ ہا۔ أسۍ ٲسۍ خۄداین وۄنۍ صحیح جایہِ پٮ۪ٹھ سوٗزمٕتۍ۔ مےٚ اوس پننِس دِلس منٛز تہِ باسان، اسہِ میلہِ وۄنۍ مدد۔ سُہ چھُ دٮ۪مٲغی طور بٮ۪مار، تس چھِ سیزوفیرینیا، پننہِ ڈنجہِ چھِنہٕ۔ اہڈ، ذہنی مایوسی۔ میون مطلب چھُ، تِمو لگوو کانٛہہ تہِ لیبل مےٚ۔ تہٕ شاید ساروی کھۄتہٕ زیوٗٹھ دور، گۄڈنیُک رٮ۪تھ یا زٕ رٮ۪تھ گُزریو، پرٛٮ۪تھ کٲنٛسہِ کاونسلرس نِش زن تہِ ٲس کانٛہہ ریکارڈنگ چلان۔ تِم ٲسۍ ٹریور سٕنٛدِ ورٲے مےٚ تہٕ میانہِ خاندارنہِ بُلاوان، تہٕ تِمن اوس زن أچھن آسان اوٚش ووٚتھمُت۔ تِم ٲسۍ اَسہِ ونان، "خۄدایہِ، مےٚ چھِ تۄہہِ تہٕ تُہنٛزِ خاندارنہِ سۭتۍ ہمدردی۔ بہٕ اوسُس غلط۔ بہٕ ہٮ۪کہٕ نہٕ تۄہہِ کانٛہہ مدد کٔرِتھ۔ أسۍ کرو تُہنٛدِ خٲطرٕ دُعا کہِ خۄداے کٔرنو تۄہہِ امہِ مُصیبت منٛز نیرنہٕ نِش مدد۔" تہٕ مےٚ چھِ تِمو منٛز کانٛہہ تہِ کتھ مشیمٕژ۔ وقت اوس سخت تہٕ اسہِ اوس نہٕ کِہینۍ تہِ فکرِ تران، أسۍ کیٛاہ کرو تہٕ کیٛاہ نہٕ کرو، کینٛہہ تہِ اوس نہٕ کاڑٮ۪ن سمجھ تران۔ کِہینۍ تہِ نہٕ اوس نہٕ فکرِ تران زِ أسۍ کیٛاہ کرو۔ نارس دِوا نرِ۔ مےٚ باسیو نہٕ یہِ سورُے پوٚز، ییٚلہِ زن ساروی اَسہِ منع کوٚر، کانٛہہ تہِ جواب آو نہٕ۔ مےٚ اوس نہٕ کِہینۍ سمجھ یِوان۔ بہٕ گٔیَس ثٲبِت اکھ ناکام موج۔ مےٚ اوس نہٕ باسان زِ بہٕ چھَس صحیح ورتاو کران۔ وۄستاد، پرنسپل، میون ادا، پرٛٮ۪تھ کانٛہہ اوس مےٚ مشورٕ دِوان، اوسُم دِوان مشورٕ کہِ ترٛاو وۄنۍ، ترٛاو وۄنۍ یہِ سورُے۔ 12 ؤری گُزٲرۍ تٔمۍ مینٹل فیسلٹیز منٛز۔ سُہ روٗد مسیحی شُرٮ۪ن ہٕنٛدِس گرس منٛز تہِ، یوٚتام تِمن سُہ پنٕنۍ تہٕ بیٚین خٲطرٕ خطرناک باسیو۔ أکۍ نامور چائلڈ سائیکالجسٹن أنۍ یس مدد کرُن۔ ٲخٕر کار مٲنۍ تٔمۍ ہار۔ ٲخٕر کوٚر تٔمۍ اَسہِ فون تہٕ ووٚنُن، "مےٚ چھُنہٕ وُنیُک تامَتھ یُتھ کانٛہہ کیس وُچھمُت۔ أمِس شُرۍ سُنٛد دٮ۪ماغ چھُ زَن ہٹلر سُنٛد۔" تٔمۍ ووٚن، "ژٕ تہٕ چٲنۍ خانٛدارِنۍ کٔرٕنۍ أمِس سرکارس حوالہٕ۔" تٔمۍ ووٚن، "ژٕ تہٕ چٲنۍ خانٛدارِنۍ ہیٚکہِ نہٕ أمِس سنبھٲلِتھ۔ أمِس ہیٚکِو نہٕ تُہۍ ٹھیٖک پٲٹھۍ رٲچھ راوَٹھ کٔرِتھ۔ ژٕ تہٕ چٲنۍ خانٛدارِنۍ ہیٚکہِ نہٕ زانٛہہ أمِس سماجس منٛز جاے دِتھ۔" تٔمۍ وُچھ پتہٕ سانٮ۪ن أچھن کُن تہٕ ووٚنُن، "یہِ شُر بنہِ اکہِ دۄہ بوٚڑ بارٕ قٲتِل تہٕ سٲرٕے زندگی پیٚیَس جیلس منٛز گُزارٕنۍ۔" پتہٕ ووٚن تٔمۍ، "یوٚدوَے تُہۍ یہِ پننہِ گرٕ منٛز چھُ نیُن کٔڑِتھ، تیٚلہِ مارِ یہِ ژےٚ تہٕ بیٚیہِ چانہِ خانٛدارنہِ۔" تٔمۍ ووٚن، "تُہۍ کٔرِو یہِ پُلسَس حوالہٕ۔ یہِ تھٲیِن پانَس نِش الگ تہٕ أمِس نِش چھُڑٲیِو پنُن پان۔ یہِ ترٛٲیِن کُنہِ جایہِ کُنُے زوٚن۔" خٲر، ظٲہِر چھُ ٹریور سٕنٛز کہانی چھِ کٲفی سنجیدٕ تہٕ باسان چھُ زِ کانٛہہ خطرٕ ہیٚکہِ ٲسِتھ۔ تِم لوٗکھ یِم تس مدد کرنس لٔگمٕتۍ چھِ، تِم سٲری پروفیشنلز، یِمو ووٚن، أمِس ہیٚکہِ نہٕ اتھٕ روٚٹ سپدِتھ، سُہ کرنٲوِن گرفتار، بند کرنٲوِن، مگر زانان چھِو زِ کٲنٛسہِ کٔر دُعا تہٕ خۄداے اوس بوزان۔ تُہۍ کٔر تس کٲنٛسہِ کالہٕ فِکرِ زِ کہانی روزِ نہٕ ییٖژ خراب زانٛہہ تہِ۔ وُنہِ کتہِ کٔر اَسہِ کہانی پوٗرٕ، مگر أسۍ کرون یہِ وارٕ وارٕ پوٗرٕ۔ بہٕ چھَس یژھان زِ ییٚتٮ۪تھ رُکِتھ ؤنِو تُہۍ، شاید چھُ یہِ تۄہہِ تتھ حالتس منٛز یۄس ٹریور سٕنٛز حالژ کھۄتہٕ بہتر چھِ، مگر شاید آسن تُہنٛزِ زندگی منٛز کینٛہہ تباہ کُن حالات سپدن وٲلۍ، یا ما آسوٕ تُہۍ کُنہِ شُرۍ سٕنٛدِ مسلس منٛز ہٮ۪نہٕ آمٕتۍ، خاندرس منٛز مسلہٕ یا مٲلی حالژٕ یا صحتٕچ پریشٲنی، خٲر یۄس تہِ پرابلم آسہِ۔ تہٕ بہٕ چھَس زانان اکھ کتھ چھِ، شیطان ونہِ تۄہہِ ضروٗر، گرِ گرِ دۄہراوِ سُہ کُنہِ کتھِ زِ کینٛہہ وۄمید چھنہٕ، ژٕ کینٛہہ تہِ کرکھ تہٕ بیٚیہِ کِہیٖنۍ چھُنہٕ بدلن وول۔ تہٕ بہٕ چھَس تۄہہِ زورٕ سان یہِ کتھ تۄہہِ ونُن یژھان زِ اکوے چیٖز چھُنہٕ بدلن وول، سُہ گوٚو خۄداے۔ خۄداے چھُنہٕ بدلان، مگر سُہ چھُ سورُے کینٛہہ بدلاوان۔ دراصل چھَس بہٕ بیٚیہِ تۄہہِ یی ونُن یژھان، کیازِ کہِ یہِ چھُ سٮ۪ٹھاہ ضروٗری۔ دُشمن چھُ یژھان زِ تُہۍ سوٗنٛچِو، ناوُمیدی منٛز چھُنہٕ کِہیٖنۍ بدلان، مگر یوٚدوَے خۄدایَس پٮ۪ٹھ أسۍ بروسہٕ تھٲوِتھ روزو دُعا کران، تُہنٛدِس دُعا کرنَس تام چھُ خۄداے تہِ کٲم کران روزان۔ تہٕ اکوے چیٖز چھُنہٕ بدلان، سُہ گوٚو خۄداے۔ مگر سُہ چھُ پرٛٮ۪تھ کانٛہہ چیٖز بدلاوان، تَس چھُ سُہ کینٛہہ تہِ مُمکِن۔ وۄنۍ کینٛہہ کِتھ پٲٹھۍ تٔمۍ کٔر طریٖقہٕ دُشمنن ٹریور سٕنٛز منس پٮ۪ٹھ قبضہٕ کوٚرمُت، یُس زن وحشی ورتاو دٔسۍ بنان چھُ، تیُتھ ورتاو ییٚمہِ دٔسۍ تۄہہِ سمجھ یی۔ خٲر باسان چھُ، زن چھِ یہِ کتھ بگڑیمٕژ، مگر شُکر چھُ أمۍ سٕنٛدۍ مٲلۍ ماجہِ چھِنہٕ وۄمید ترٛٲومٕژ، تہٕ خۄداے روٗد پرٛٮ۪تھ ساتہٕ تس سۭتۍ تہٕ چھکرس گٔے کینٛہہ چیٖز بہتر سپدان۔ بہٕ چھَس از یہِ ونُن یژھان، خٲر حالت ٲسۍتن کِتھ تہِ، یوٚدوَے تُہۍ ہار مٲنِو نہٕ، تہٕ یوٚدوَے چیٖز روزن بدلان۔ زانان چھِو، أسۍ چھِ وۄمید ہٕنٛز کتھ کران، مگر وۄمید چھَنہٕ یقین ورٲے زٕہٕنۍ تہِ مُمکِن آسان، کیازِ کہِ وۄمید چھُ یقین سان اکھ بروسہٕ زِ کینٛہہ زبر چھُ سپدن وول، تہٕ ییٚلہِ أسۍ ونان چھِ، زانان چھِو کیٛاہ؟ بروسہٕ چھُ زِ کینٛہہ زن سپدِن، تہٕ مگر یہِ سپدِ خۄداے سٕنٛدِ دٔسۍ۔ اَسہِ چھِ وۄمید، تہٕ سون بروسہٕ چھُ خۄدایس پٮ۪ٹھ۔ زانان چھِو زِ داوٗد تہِ پیٚو یاد پاوُن، تہٕ خۄداے سٕنٛدۍ گۄن گٮ۪وان گٮ۪وان پیٚو یہِ داوٗدس یاد، یوٚدوَے أسۍ بروسہٕ کران روزو زِ کینٛہہ جان چھُ سپدن وول۔ تٔمۍ ووٚن زِ اہن سا، کینٛہہ جان چھُ سپدن وول۔ پٔزۍ پٲٹھۍ، بہٕ چھَس ونان، مےٚ چھُ یہِ بڑٕ پسند کہِ تٔمۍ ووٚن، کینٛہہ جان سپدن وول، 27:13 سام۔ تیٚلہِ کیٛاہ آسہِ ہے میون انجام، یوٚدوَے مےٚ یقین آسہِ ہے نہٕ زِ زِندٕ ہٕنٛزِ زٔمیٖنن پٮ۪ٹھ وٕچھو یہوہ سٕنٛز نیٖکی، تہٕ مےٚ چھُ یہِ پسند۔ تٔمۍ ووٚن نہٕ یہِ، بہٕ ہٮ۪کہٕ نہٕ یہوہ سٕنٛز جٲنی وٕچھِتھ۔ یہِ زندگی زُونہٕ پتہٕ ییٚلہِ جنتس منٛز ووت، أسۍ سٲری چھِ زانان زِ سُہ آسہِ ٹھیٖک، مگر وُنہِ چھَنہٕ اَسہِ سٮ۪ٹھ زیٖٹھ زندگی زُوٕنۍ۔ تہٕ أسۍ ہٮ۪کوکھ نہٕ یہِ ناپسندیدٕ بنٲوِتھ۔ تہٕ تٔمۍ ووٚن، تیٚلہِ کیٛاہ سپدِ ہے مےٚ، یوٚدوَے مےٚ یقین آسہِ ہے زِ زِندَن ہٕنٛز زٔمیٖن پٮ۪ٹھ وٕچھے یہوہ سٕنٛز جٲنی، تہٕ بہٕ دِمہٕ دُنیا کٮ۪ن لوٗکَن بروسہٕ زِ آز چھُ مےٚ کینٛہہ جان سپدَن وول۔ بہٕ تھاوٕ وۄمید زِ کینٛہہ جان سپدِ۔ پرٛٮ۪تھ دۄہ کَرٕ دُعا تہٕ وَنہٕ خۄدایَس زِ وۄمید چھَم زِ تُہۍ کٔرِو ضروٗر کینٛہہ شاندار، کیٛازِکہِ یوٚدوَے تُہۍ تھٲیِو نہٕ جوشہٕ سان خۄدایَس نِش کینٛہہ جان سپدُن وۄمید تہٕ مقصد سان سوٗنٛچِو نہٕ، تیٚلہِ ترٛاوِ دُشمَن تُہنٛدِس دِلس منٛز کینٛہہ منفی ناوۄمیزِ ہٕنٛز سونٛچ، تہٕ تُہۍ سوٗنٛچِو تِتھ پٲٹھۍ، تِتھ پٲٹھۍ سُہ دُشمن یژھان چھُ۔ زانان چھِو، مےٚ چھُ پسند سُہ ابراہیم، یُس خۄداین وعدٕ کوٚر، سُہ روٗد 20 ؤرین تام، مگر 20 ؤرۍ برونٛٹھ کینٛہہ ہفتہٕ گوٚو سُہ وعدٕ پوٗرٕ، تہٕ وقت گُزرنہٕ سۭتۍ چھُ سُہ مےٚ یقین۔ یِتھ پٲٹھۍ، پٔزۍ پٲٹھۍ، یِتھ پٲٹھۍ ٲسۍ کینٛژھا لٹہِ سپُدمُت، ییٚلہِ زن اَسہِ باسان چھُ زِ یہِ سپدِ نہٕ زانٛہہ تہِ، مگر مےٚ چھِ مُقدس کِتابہِ منٛز وننہٕ آمٕژ کتھ پسند، سٮ۪ٹھاہ پسند چھےٚ مےٚ کتھ۔ رومیو 8 کُس اتھ موضوعس پٮ۪ٹھ لیکھان، ابراہیم تھٲو مایوسی منٛز تہِ تھٲوٕن وۄمید تہٕ کوٚرُن بھروسہٕ زِ چون خاندان آسہِ تیُتھ زِ سُہ آسہِ سٮ۪ٹھاہ زٲژن ہُنٛد مول۔ خۄدایَن نِبوو خاندانُک وعدٕ تہٕ سُہ اوس انہُر، جسم اوسُس موٗدمُت۔ تس سٕنٛز خاندارٕنۍ تہِ ٲس بُڈٕ، سُہ اوس نہٕ اولاد پٲدٕ کرنس لایق۔ تس کِتھ پٲٹھۍ ہیٚکہِ ہے اولاد سپدِتھ خۄدایہِ سٕنٛدِ مدتہٕ ورٲے؟ تہٕ جسمٲنی وجوہات کِنۍ ٲس نہٕ کینٛہہ وۄمید۔ تٔمۍ کوٚر بھروسہٕ یقینس پٮ۪ٹھ۔ تہٕ لیکھِتھ چھُ، کمزور یا بھروسہٕ نہٕ آسنہٕ کِنۍ کوٚرُن وعدس پٮ۪ٹھ شک۔ پتہ چھُ، یقین چھُ زِ شک پرٛٮ۪تھ ساتہٕ برٛونٛہہ کُن یِوان، مگر مےٚ چھُ کینٛہہ تیُتھ میوٗلمُت، ییٚمہِ کِنۍ بہٕ شک نِش دوٗر کٔرِتھ شک سپدِ، تس مےٚ اتھ پٮ۪ٹھ لڑُن، تۄہہِ چھُ اتھ سۭتۍ لڑُن۔ بہٕ یُتھ ونہٕ، خۄداے چھُ کران، ییٚمیُک مےٚ بھروسہٕ چھُ۔ چاہے مےٚ کینٛہہ تہِ بٲسۍتن، تۄہہِ چھُ یہِ زورٕ ونُن، یقین چھُ زِ خۄداے چھُ کران، یوٚدوَے تۄہہِ یہِ ونو بہٕ۔ تہٕ یقین چھُ زِ تۄہہِ باسِوٕ بدلاو ہمیشہٕ۔ وۄنۍ آو وقت ٹریور سٕنٛز کتھ برٛونٛہہ پکناونٕچ۔ یاد تھٲیِو زِ ساروی ووٚن زِ تس پزِ وۄمید ترٛاوٕنۍ، تس پزِ وۄمید ترٛاوٕنۍ۔ یوٚدوَے ناراضگی تہٕ پریشٲنی تسٕنٛز بچپنٕچ عکٲسی چھِ کران، تہٕ مایوسی چھِ تسٕنٛز بالغ وٲنٛسہِ ہٕنٛز سٲتھی۔ پٔزۍ پٲٹھۍ چھِ سٲتھی تٔمۍ سٕنٛز۔ مےٚ ٲس نہٕ کانٛہہ رہبری۔ بہٕ اوسُس ڈوٚلمُت۔ بہٕ اوسُس وۄنۍ زُوان۔ زانان چھِوٕ، سارنٕے سۭتۍ بِہُن، ڈرگن ہُنٛد استعمال کرُن، شراب نوشی کرٕنۍ، کلبن گژھُن، زانان چھِوٕ، لڑکین سۭتۍ تعلقات بڑراوٕنۍ، شاندار کٲم کرٕنۍ، راتھ کیُتھ 12 پیک تامتھ بیئر چیٚنۍ، نیندرِ ہٕنٛزٕ پِلہٕ تہٕ نشہٕ یی ادویات اوسُس شرابس منٛز مِلاوان تہٕ چٮ۪وان۔ چرس تہٕ گانجُک استعمال تہِ اوسُس بہٕ کران۔ یِم سٲری خراب عادت ٲسۍ مےٚ۔ مےٚ ٲس نہٕ یہِ کرنس منٛز سٮ۪ٹھاہ تہِ شرم یِوان۔ بہٕ اوسُس نہٕ راتس سٮ۪ٹھاہ تہِ شۄنٛگان۔ أسۍ ٲسۍ تس سٕنٛز آواز بوزان۔ سُہ اوس آسان ہالس منٛز اورٕ یورٕ کران۔ نہ اوس شۄنٛگان پانہٕ، نہ اوس دِوان بیٚیہِ کٲنٛسہِ گرس منٛز فردس شۄنٛگنہٕ۔ أسۍ ٲسۍ ٹریور سٕنٛز آواز بوزان۔ تتھ اوس کیٛاہ تام سپدان۔ سُہ اوس صرف بیٹھکہِ منٛز چکر آسان لگاوان۔ کۭژاہ لٹہِ سمجھِتھ اوس یہِ نہٕ ٹریورس پٮ۪ٹھ کانٛہہ اثر پٮ۪وان۔ تس سٕنٛز ماجہِ مٔنٛج پننِس نیٚچوِ سٕنٛدِ باپتھ خۄدایس دُعا۔ سارنٕے اوس پتہ زِ ٹریور کیُتھ اوس، ساری لوٗکھ ٲسۍ یہِ پرژھان زِ ٹریور کیُتھ چھُ۔ کٲنٛسہِ تہِ پرٛژھ نہٕ بیٚیہِ کینٛہہ۔ خۄدایس نِش اوس اکھ منصوٗبہٕ تٔمِس باپتھ۔ اوسُس اکھ منصوٗبہٕ ہمیشہٕ خٲطرٕ۔ تہٕ بہٕ وَنو تۄہہِ پوٚز، ہر راتھ شۄنٛگنہٕ برونٛٹھ اوسُس بہٕ سٮ۪ٹھاہ چرس چٮ۪وان۔ بہٕ اوسُس کُرسی پٮ۪ٹھ بِہِتھ ٹی وی چینلہٕ اورٕ یورٕ پھِران، تٔتھۍ منٛز مِلے مےٚ جویِس میرس سٕنٛز چینل۔ سۄ ٲس پرٛچار کران۔ تی وٕچھان وٕچھان باسیو مےٚ کہِ سۄ چھِ مےٚ اِشارٕ کران۔ ہُمِس اِنسانَس کُن وٕچھِو، یہِ چھِ کُرسی پٮ۪ٹھ بِہِتھ تہٕ میٲنۍ کَتھ چھَنہٕ بِلکُلٕے بوزان۔ تہٕ بہٕ اوسُس کُرسی پٮ۪ٹھ بِہِتھ، تہٕ ییٚلہِ تٔمۍ ووٚن، مطلب چھُ ظٲہِر۔ کَن گٔے کھڑا، تہٕ زَن آو مےٚ چَکَر۔ تا یار، بہٕ تہِ گوٚو کُرسی پٮ۪ٹھ تھوٚد ؤتھِتھ تہٕ ژھُنُم ترٛٲیِتھ۔ یہِ زَنان چھِ مےٚ سۭتۍ ٹی وی دٔسۍ کَتھ کَران۔ پاگل ہیوٚتنَس گژھُن۔ زانان چھِوٕ، چرسُک بُرٕ اثر چھُ سپدُمُت۔ پتہٕ گوس بہٕ ماجہِ نِش۔ دوان دوان گوس۔ تہٕ بہٕ اوسُس ماجہِ ژھانٛڈان ژھانٛڈان۔ ٹھیٖک چھُ۔ زنان چھِ مےٚ کُن ٹی وی مٔنٛزۍ اِشارٕ کران۔ تۄہہِ چھو پَے، بہٕ پیوس پتھر تہٕ بہٕ ژوٚلُس تتہِ پٮ۪ٹھ۔ تہٕ بہٕ گوس پٔزۍ پٲٹھۍ وٕنکیٚس پننہِ ماجہِ نِش دوان دوان۔ تہٕ مےٚ ووٚنمس، موجی، موجی، مےٚ چھِ ژےٚ سۭتۍ کتھ کرٕنۍ۔ تٔمۍ ووٚن، "سۄ چھِ مےٚ سۭتۍ کَتھ کَران، سۄ ٲس مےٚ سۭتۍ سیوٚد سیوٚد کَتھ کَران۔ تہٕ بہٕ زَن چھُکھ کَران۔" تہٕ سۄ ٲس جویِس مایر، یۄس سۄ دۄہَے وٕچھان چھِ۔ سۄ زنان چھِ، سۄ چھِ شیطانَس ہِش۔ سۄ چھِ تہِ وَنان، یہِ نہٕ بہٕ بوزُن چھُس یَژھان۔ توتہِ چھُ بوزان، زانان چھَکھ، بہٕ چھُس بوزان ٹریور، یا چھُ سُہ لفظ، ژےٚ چھُے ضروٗرت بس گاش وٕچھنُک تہٕ جایہِ سٕے چھِ وِز۔ ژےٚ چھے زندگی بدلنٕچ مٔٹۍ۔ تہٕ سۄ ٲس اکھ شاندار وِز، کیازِ کہِ تٔمۍ بدلٲو پنٕنۍ زندگی۔ پٔزۍ پٲٹھۍ بدلٲو تٔمۍ پنٕنۍ زندگی۔ اور یہِ ٲس دلچسپ کتھ زِ خۄداے اوس میانہِ دٔسۍ ٹریورس سۭتۍ کتھ کران۔ مطلب، یہِ کِتھ پٲٹھۍ ہیٚکہِ سپدِتھ زِ بہٕ ونہٕ، ژٕ چھُکھ ہُتِتھ کُرسی پٮ۪ٹھ بِہِتھ خۄدایس خلاف، کیازِ کہِ خۄدایس خلاف اوس کُرسی پٮ۪ٹھ بِہِتھ، مگر تس باسیو سُہ شیطان، ییٚلہِ زن خۄداے اوس۔ پتہ چھُو نہٕ، کۭژِ لٹہِ چھُ خۄداے اسہِ سۭتۍ کتھ کرُن یژھان، شاید سُہ ونُن یژھان تہِ چھُنہٕ أسۍ بوزُن باپتھ تیار، نتہٕ چھِ أسۍ بس دشمنس راہ کھاران زِ زانان چھِو۔ ٹریورن کوٚر تمہِ دۄہ عیٖسوٗ تسلیم، ماجہِ سۭتۍ سۭتۍ کٔرٕن دُعا تہٕ مددگار آسنہٕ کِنۍ چھَس یژھان تُہۍ سمجھِو یہِ کتھ۔ لوٗکن چھُ دِل دٔسۍ خۄداے استعمال کران، یِتھ پٲٹھۍ تٔمۍ ٹریورس سۭتۍ کوٚر۔ تُہۍ سمجھِو زِ یہِ چھُنہٕ اکھ ٹی وی پروگرام، بلکہِ زندگی بدلن وول، تِمن وتھ ہاوَن وول اکھ برٛج۔ تہٕ تُہۍ سانہِ مددگارن پٔزۍ پٲٹھۍ، تُہۍ چھِو سٲنۍ مددگار تہٕ جویس میر منسٹری خٲطرٕ، تُہۍ چھِو زندگی بدلن خٲطرٕ کۭتیاہ موقعہٕ دِوان۔ پتہ چھُو، یہِ چھُ پزر زِ سٮ۪ٹھاہ لوٗکھ چھِ اتھ پروگرامس وٕچھان تہٕ لُطف تُلان، تہٕ یہِ چھُ تُہنٛدِس یقینس پۄختہٕ بناوان، تِمن چھُ خۄداے سُنٛد لفظ ہیٚچھناوان۔ مگر کۭتٮ۪ن خٲطرٕ چھِ زندگی بدلن وول اکھ پل آسان، اکھ ژیوٗہ آسان؟ کۭتیاہو لوٗکو ووٚن پٔزۍ پٲٹھۍ، یہِ کوٗتاہ چھُ آسان تِہنٛدِ خٲطرٕ زندگی بدلاون وول اکھ ژیوٗہ۔ کۭتیاہو لوٗکو ووٚن، ییٚلہِ تُہۍ ٹی وی پروگرامس منٛز وٕچھِتھ ووٚن، خۄداے سُنٛد لول چھُ، میانہِ خٲطرٕ اوس زندگی بدلاون وول ژیوٗہ۔ بہٕ چھَس سمجھُن یژھان زِ سانہِ ییٚمہِ منسٹری خٲطرٕ پنُن رول نِباونہٕ خٲطرٕ کۭتیاہ شُکر گُزار چھِ أسۍ تُہنٛدۍ۔ بہٕ چھَس نہٕ یژھان زِ تُہۍ سوٗنٛچِو، خاص کر ییٚلہِ تُہۍ پنُن فرض چھِو نِباوان تہٕ ؤنِو، خٲر کیٛاہ فرق چھِ پٮ۪وان؟ پتہ چھُو، سُہ متہٕ ٲسۍتن زیادٕ، مگر تُہۍ ٲسِو شاید یہِ سونٛچان، خٲر، یہِ چھِ ییٖژاہ بٔڑ منسٹری تہٕ میون یُتھ معموٗلی نذرانہٕ، اَمِچ آسہِ نہٕ یِمن ضروٗرت بالکل تہِ۔ مگر معلوٗم چھُ، یہِ چھَنہٕ حقیٖقت۔ تُہٕنٛز ضروٗرت چھِ خۄدایَس تہٕ ٹروَرس ٲس ضروٗرت۔ دُنیاہَس منٛز زِ بیٚیہِ تہِ کۭتیاہ یِتھۍ تہِ ٹروَر یِمن تَس ہی مسلہٕ چھِ، تیٖتۍ سنجیدٕ تہِ نہٕ، مگر تَمہِ کھۄتہٕ زیادٕ خطرناک مسلہٕ آسن والٮ۪ن چھِ تُہٕنٛز ضروٗرت سٮ۪ٹھاہ۔ تۄہہِ چھُ معلوٗم زِ سون مددگار آسنُک مطلب چھُ صرف تُہُنٛد بھروسہٕ زِ خۄدایَن چھِ کینٛہہ کرنہٕ باپتھ بُلٲومٕتۍ تُہۍ۔ تُہۍ چھِو اَتھ منٛز مدد یژھان کرُن۔ أسۍ چھِ منسٹری منٛز روزنٕچ وَتھ، اَوٕ کِنۍ چھِ أسۍ تُہُنٛد احسان مند۔ تُہۍ چھِو یِتھ پٲٹھۍ مۄلوٕنۍ بنان۔ شاید ٲسِو تُہۍ وُنہِ گرس منٛز دۄن یا ترٛٮ۪ن شُرٮ۪ن ہٕنٛز مٲج تہٕ تُہۍ سوٗنٛچِو، خۄداے سٕنٛدِ خٲطرٕ چھَس یژھان کینٛہہ کرُن، مگر کیٛاہ ہٮ۪کہٕ کٔرِتھ؟ خٲر، اکھ کٲم ہیٚکِو تُہۍ کٔرِتھ، سون مددگار بٔنِتھ سٲروی دُنیا کٮ۪ن لُکن ہیٚکِو مدد واتنٲوِتھ، صرف ٹروَرس یوت نہٕ یُس وٕچھان چھُ، بلکہِ دُنیا کٮ۪ن تِمن سارنٕے لُکن یِم زن وٕچھان چھِ۔ یا تُہۍ ٲسِو کُنہِ باپارس منٛز تہٕ سوٗنٛچِو، خٲر، خۄدایَن چھُنہٕ کُنہِ منسٹری منٛز دعوت دِژمٕژ، بلکہِ چھُس خۄداے سُنٛد دٔسۍ استعمال سپدُن یژھان۔ خٲر، خۄداے سٕنٛدِ دٔسۍ زندگٲنی ہٕنٛز گوٲہی دِنہٕ پتہٕ سپدِ تُہُنٛد پرٛٮ۪تھ دُہُک استعمال تہٕ خۄدایَس دٔسۍ جوڑنہٕ آمٕژ منسٹری ہُنٛد مدد کرنہٕ کِنۍ یی تۄہہِ منٛز بھروسہٕ۔ تہٕ وۄنۍ پھیرو أسۍ پتہٕ تہٕ کرو ٹروَر سٕنٛز کہٲنی پوٗرٕ، مگر یہِ تھٲیِو یاد زِ ییٚمہِ منسٹری ہٕنٛز سٲتھی دِیہِ بنیو تۄہہِ ٹروَر سٕنٛز گوٲہی سُنٛد اکھ حصہٕ پٔزۍ پٲٹھۍ۔ ٹروَر کار سٕنٛز سفرن واتنوو سُہ تکلیٖف تہٕ تبٲہی پٮ۪ٹھ سُدھار تہٕ رحمہٕ وِکٹری بائبل انسٹیٹیوٹ۔ تتہِ کوٚر تٔمۍ منسٹری ہُنٛد ڈپلوما حٲصِل تہٕ سُہ تہِ چھُ تس ہِوِ خیال تھاوٕنۍ وٲلۍ اتھرُٹ کرُن یژھان۔ زندگی چھِ اکھ نذرانہٕ، عیسیٰ زٲنِتھ تمیُک لُطف تُلنٕچ قٲبلیت تہِ چھِ یی۔ پٔتمہِ حال کیو مُقابلہٕ چھُنہٕ وۄنۍ سُہ تیُتھ۔ تس توٚر سمجھ کہِ اصلس تہٕ بٲطلس منٛز کیٛاہ فرق چھُ۔ وۄنۍ چھُ سُہ یی کرُن یژھان۔ تس باپتھ چھِ تمہِ خٲطرٕ پوٗرٕ دُنیا۔ وۄنۍ ہیٚکہِ سُہ پننہِ مرضی سۭتۍ تِمن چیٖزن ہُنٛد چُناو کٔرِتھ۔ تس چھُ پانے وۄنۍ چُناو کرُن۔ سُہ دِیہِ یتھ دُنیاہس سٮ۪ٹھاہ کینٛہہ برونٛہہ کُن۔ یہِ سُہ پرٛٮ۪تھ کٲنٛسہِ خۄش، بس یہِ وٕچھان تہٕ یِہوٚے چھِ حالت۔ پتھ گوٚو پتھ کُن۔ سُہ اوس خراب۔ وۄنۍ وٕچھِو تس کُن۔ سُہ چھُ صحیح وتہِ پٮ۪ٹھ پکان۔ بہٕ چھَس سٮ۪ٹھاہ احسان مند تَمہِ خٲطرٕ۔ مےٚ چھُ اختیار یہِ کرنُک، کیازِ یہِ چھِ میٲنۍ زندگی۔ یہِ چھَنہٕ أکِس جانور سٕنٛز زندگی کینٛہہ۔ یہِ چھِ میٲنۍ زندگی تہٕ مےٚ چھُ پتہ مےٚ کیٛاہ چھُ پننہِ زندگی منٛز کرُن، یہِ مےٚ عیٖسان ووٚنمُت چھُ۔ تۄہہِ بٔنِو مےٚ وتہٕ ہاوٕتھۍ، خوشی منٛز تۄہہِ برونٛہہ کنہِ ہُرٮ۪ر سپدان۔ ؤری وادو پٮ۪ٹھ اوس ٹروَرس کُنٮ۪ر تہٕ پنُن پان پھسیومُت باسان تہٕ سمجھُن زِ روزِ نہٕ وۄنۍ کُن زوٚن سُہ زانٛہہ۔ وۄنۍ چھُ تٔمِس باسان سُہ روزِ نہٕ کُن زوٚن زانٛہہ تہِ۔ ساروی کھۄتہٕ بٔڑ غلط فہمی تہٕ ساروی کھۄتہٕ اپُز چھُ یِہوٚے بوٚڑ کہِ یِم حالات مےٚ پٮ۪ٹھ چھِ، تِم چھِنہٕ بیٚیہِ کٲنٛسہِ۔ یِم پریشٲنی مےٚ چھِ، تِم چھِنہٕ کٲنٛسی۔ پوٚزے بوٗزِو، یہِ چھُ سورُے اپُز۔ وۄمید ہٕنٛز کِرن چھِ بٲقٕے۔ خۄداے چھُ اَسہِ وۄمید دِوان۔ پتہ چھُ، کۭتیاہن چھُ یقین زِ تِمن چھُنہٕ کٕہٕنۍ مستقبل، کیازکہِ تِم چھِنہٕ زانان زِ مسیح عیسیٰ ہس منٛز چھِ وۄمید۔ یقین چھُ زِ خۄداے چھُ اَسہِ استعمال کران، تہٕ یُس تہِ تس لول بران چھُ، دوٚیمٮ۪ن تام لفظ واتناوان چھِ۔ پتہ چھُ، بہٕ چھَس حٲران تہٕ دۄیہِ خٲر سان چھُم عزت تہِ زِ اَسہِ نِش چھِ اکھ میڈیا واجیٚنۍ منسٹری، کیازکہِ آز چھِ أسۍ میڈیاہس سۭتۍ جُڑِتھ سماجس منٛز، تہٕ ٹیلی ویژن کہِ ذٔریعہٕ، ریڈیو تہٕ چھاپنہٕ دٔسۍ آمُت مواد کہِ ذٔریعہٕ چھِس کانفرنس تہِ سپدان۔ پٔزۍ پٲٹھۍ ایماندٲری سان چھَس مانان زِ مُقدس کِتاب ہٕنٛز تعلیٖم چھِ أسۍ لَچھِ بٔدٮ۪ن لُکن تام واتناوان تہٕ کۭتیاہَن ہٕنٛز زِندگی بدلے تَمہِ سۭتۍ۔ یہِ کٲم چھَنہٕ سٲنۍ، یہِ چھِ خۄداے سٕنٛز کٲم، یُس تۄہہِ اَتھٕ روٚٹ چھِو کَران، تُہۍ چھِو اَتھ منٛز مدد کَران۔ یوٚدوَے تُہۍ سٲنۍ مددگار چھِو تہٕ اَمہِ خٲطرٕ چھُ تُہُنٛد سٮ۪ٹھاہ شُکریہ، پٔزۍ پٲٹھۍ چھُ تُہُنٛد سٮ۪ٹھاہ شُکریہ۔ مگر ییٚلہِ تہِ مدد کَرُن یژھِو، تہٕ أسۍ سانہِ خٲطرٕ دۄیہِ خٲر، یوٚدوَے تُہۍ چھِو نہٕ جویس منسٹری ہٕنٛدۍ مددگار، یوٚدوَے تُہۍ چھِو سانہِ تعلیٖم سۭتۍ لُطف یِوان تہٕ سُہ مدد میلان، تہٕ بہٕ وَنہٕ تۄہہِ تیٚلہِ ضروٗر مددگار بننہٕ خٲطرٕ۔ سون مددگار بننہٕ خٲطرٕ چھُنہٕ کُنہِ خاص رقمُک ضروٗرت۔ ہمیشہِ چھَس لُکن وَنان آسان زِ کینٛہہ کرنہٕ بجایہِ کٔرِو کُنہِ پٮ۪ٹھ شروٗعات، کیازکہِ بھروسہٕ چھُ زِ زبر زمین منٛز نیرِ زبر فصل۔ زبر فصل پرٲوِتھ ہٮ۪کو برونٛہہ کُن پٔکِتھ۔ پتہ چھُ، مےٚ نِش رٮ۪تہٕ $1000 وٲلۍ مددگار تہِ تہٕ $10 دِنہٕ وٲلۍ تہِ، $5 وٲلۍ تہِ۔ شُرۍ تہِ چھِ اَسہِ پونٛسہٕ دِوان۔ اَوٕ کِنۍ چھَسو بہٕ تۄہہِ پارٹنر بننہٕ خٲطرٕ وَنان، اَوٕ کِنۍ نہٕ زِ اَسہِ گوٚژھ تُہُنٛد پونٛسہٕ میلُن، بلکہِ یُتھ زَن باقٕے تکلیٖف زدن تۄہہِ مدد ہیٚکِو کٔرِتھ۔ یقیٖن چھُ زِ دُنیاہَس منٛز یوٚت أسۍ گژھان چھِ، توتہِ ہیٚکو تۄہہِ نُمٲیِندٕ بنٲوِتھ سوٗزِتھ، چاہے سُہ بھارت آسہِ، افریقہ آسہِ یا أنٛدرِم شہر، یا یوٚت تہِ أسۍ گژھو۔ یوٚت تہِ أسۍ گژھان چھِ، توٚت أسۍ پنٕنۍ سٲتھیَن ہُنٛد ذِکر کران۔ سٲتھی بننُک سٮ۪ٹھاہ احسان چھُ آسان، اَتھ مُتعلق دِمو أسۍ زانکٲری۔ ییٚلہِ بہٕ یور دُبارٕ یِمہٕ، تۄہہِ دِمو سٮ۪ٹھاہ زانکٲری اَتھ مُتعلق، ییٚلہِ بہٕ یور یِمہٕ دُبارٕ۔ پر پتہ چھُ، جویس مایر منسٹری سٲتھی بٔنِتھ ہیٚکِو تُہۍ ساسہٕ بٔدٮ۪ن لُکن خۄدایس تام وتھ ہٲوِتھ، کیازکہِ ظٲہری طور چھِ أسۍ عیسیٰ مسیح سٕنٛدۍ دٔسۍ لُکن فٲض واتناونُک موقعہٕ دِوان۔ یِہے کٲم چھِ أسۍ سٲرسٕے دُنیاہَس منٛز کران، تہٕ مےٚ چھُ یقیٖن زِ عیسیٰ ہَس نِش یِتھ لوٗکھ یِتھ پھیرِ توتہِ تہِ ضروٗر کُن دِل، کیازکہِ تُہنٛز وجہ کِنۍ ہٮ۪کو أسۍ یہِ پٲغام لُکن تام واتنٲوِتھ۔ خۄدا، چون لول چھُ اَسہِ۔ عیسیٰ، تۄہہِ پٮ۪ٹھ چھُ اَسہِ یقیٖن۔ یقیٖن چھُ تۄہہِ دیُتوٕ میانہِ خٲطرٕ چھُ زُو۔ تۄہہِ کوٚروٕ لاجواب میانہِ خٲطرٕ۔ بہٕ چھَس یہِ گۄناہگار، یہِ چھَس زانان۔ میٲنِس زوٗنَس کٔرزِ معاف۔ خطا کٔرزِ معاف۔ تۄہہِ چھَسو بہٕ پانناوان، خۄداے سٕنٛدِ رحم کرنہٕ سۭتۍ پانناوان، زندگی ہٕنٛدۍ شاندار نظارن پٲٹھۍ۔ وۄنۍ روزِ نہٕ برونٛٹھِم ہیوٗ کِہیٖنۍ۔ مےٚ آو بخشنہٕ۔ تُہنٛدِس لولس پٮ۪ٹھ چھُ مےٚ یقیٖن، کُنہِ شرطہٕ ورٲے۔ تۄہہِ روزِ نہٕ میون ٹوٹھ، یُتھ وقت یِیہِ نہٕ زانٛہہ۔ پتہ چھُم، میانٮ۪ن کامٮ۪ن آسہِ نہٕ خٲمی روٚس۔ پتہ چھُم، تۄہہِ ترٲوِو نہٕ مےٚ زانٛہہ۔ بچاونہٕ خٲطرٕ چھُ مےٚ بھروسہٕ۔ زندگی منٛز کتابہِ منٛز چھُ میون ناو درج۔ بہٕ چھَس جنتہٕ کِس وَتہِ پٮ۪ٹھ۔ مےٚ یی سفرس پٮ۪ٹھ لطف سٮ۪ٹھاہ۔ آمیٖن۔ ؤلِو خۄداے سٕنٛدۍ گۄن گٮ۪وو۔ شاندار۔ وو، ہلیلویا۔ پتہ چھُ، یوٚدوے تُہۍ جویس مایر منسٹری منٛز مددگار چھِو، تہٕ وٕنکیٚس ٲسِو تُہۍ خۄش، کیازکہِ تۄہہِ آسِوٕ نہٕ سٮ۪ٹھاہ چیٖز وٕچھمٕتۍ یِم زن تُہنٛدِ اتھواس کِنۍ مُمکِن سپٕدۍ۔ تۄہہِ چھُو نہٕ أکِس مِنٹَس تہِ اِنتظار کرنٕچ ضروٗرت۔ تُہۍ ہیٚکِو أزۍ أسۍ سۭتۍ اتھواس کٔرِتھ، ویب سایٹَس پٮ۪ٹھ گٔژھِتھ تہِ فون ہیٚکِو کٔرِتھ، یا ہیٚکِو خط تہِ لیٖکھِتھ، مگر ٹٲلِم ٹالنہٕ سۭتۍ چھَنہٕ کٲم زانٛہہ تہِ پوٗرٕ سپدان۔ تُہُنٛد اتھواس خٲطرٕ تُہُنٛد شُکریہ، تُہُنٛد لول تہِ، تُہٕنٛز فِکِر تہِ۔ مےٚ چھُ بھروسہٕ زِ دوٚیمٮ۪ن کھۄتہٕ تہِ ہُرِ تُہٕنٛز خوشی، سٮ۪ٹھاہ خوشی۔ تُہۍ چھِو اَسہِ جویس مایر منسٹری منٛز واریاہ ٹٲٹھۍ، یوٗتاہ تۄہہِ سوٗنٛچمُت تہِ آسِوٕ نہٕ۔ أسۍ چھِ تُہُنٛد تہٕ تُہٕنٛدٮ۪ن دوستن ہُنٛد شُکر گُزار۔ تۄہہِ کٔروٕ یہِ منسٹری سٲرسٕے دُنیاہَس منٛز مشہوٗر تہٕ یہِ منسٹری گٔے کامیاب۔ أسۍ چھِ یِکوَٹہٕ فاقہٕ ہتٮ۪ن کھٮ۪ن دِوان تہٕ غریٖبن پلو دِوان تہٕ عیسیٰ سُنٛد یہِ اُپدیش دُنیاہَس تام واتناوان۔ مہربٲنی کٔرِتھ کٔرِو تُہۍ رابطہٕ قٲیِم یا گٔژھِو jmmindia.org یَس پٮ۪ٹھ أزۍ اَسہِ سۭتۍ پنٕنۍ دُعا بٲگراونہٕ باپتھ، بیٚیہِ سانٮ۪ن بیٚین ذٔریعن مُتعلق زاننہٕ باپتھ۔ وٕچھِو سانہِ کانفرنسہِ ہُنٛد شیڈول تہٕ یِیِو اَسہِ سۭتۍ پارٹنر بٔنِتھ، تِکیازِ أسۍ چھِ سٲرسٕے دُنیاہَس منٛز عیسیٰ سُنٛد محبت